Zahtak tuam Chief Guest pu leh Guest of Honor, tupa leh artist leh mipi hiai zahte tungah Pathian chibai kon buk sai. A kipak dia, hiai ni heng gospel album kha chibai leh Rebuild the Broken Heart or Restored maw. Hiai kha tupa Muan tu kha kon pai ma deuh, chi leh ka tu ka ni yang kha ki na ek ek wa chi din te, guest di ko nam chiang lo, ke kha guest di ko ka pang ni lo na hi ma ni na, ka ut ke a, ka na nial ta na nial ta na nial a. Leh tupa Muan kha ang call chi a. Ka pai hun di kon tong a, ken ka hen jen ka khiam a, khiam ke ka thei ke khong ka chi a. Leh ma kha, kon nan, kon kan ni lo, nan ken ni lo a, leh bang a, Pathian in leh masa i mai dia, ka gen a, ni dia ta pai di kai, ka chi leh, aman a chi leh ni kon ka bol di uan chi. Huai chu nong thui mi nong tan nong bol ki ka chi sak ding a. Man hai chi ka chi niang to a chi leh, a hun tung pen ma chi ni, Pathian in nan pia, zan in a, in ta lo mi chi ding te, office na lam to, chi di ka ngen nan present chi na. Ni dia ti na ka present chi, ni dia ti ka pa yang ma, ko na, ni dia ta pai di kai leh ka chi a. A chi leh ni kon ka hi di un chi. A chi leh ni kon na, program kan pai di uan chi a. A chi leh, mai lo, a khan ya, chief guest a nang di kai chi ma la ya. Chief guest ka chi a. Pen ta ko ka chi a. Chief guest ni tu ke, kong pen kai ko chief guest i bang kai lo to. Sa yang to tu te, ai ke leh, ma la siang pipi, kong mai ma na mau te sa na ke pen tu, ami pi la ni ko pai di ko na pi na, nun di sa na ai de na, nun wa chin pi ka chi a, sa pe ka pang de ka chi a chi leh, sa ka kin ya to ma, ini ka dai di tua, ini aman leh, functional president ni ko dia, functional president dia na, kerja baik sudah. Chi leh na chi a, ka ti ho to ni ma ka kipak kai la, ke functional president ko ma non sia lo, a kipak ka yang de na ya mi pi de to ma a sebon ke na kai a. Rebuild and Restore te adia ka i sun bang tang om tuan dia, ke leh ka kipak a, amau te laka, Rebuild and Restore te adia. Amau pian na hak man na, ke leh amau bang yang ka piak be hun man na, ke leh te ka hun te ngel la, leh ka thong char char da me sa ke na Rebuild and Restore te di, ka hun tong nai.